Se quachun no passe la legne, pourie dî: Pouzéde pô, vo passo madama ou mocheu Perrier. Ou ben: Un momàn, soplè, vo lo passo, ou vo la passo, selon se l'è un omo ou an fèna. Ou ben pourie ancò dî: Qui lo tsertse-ti? Ou: Qui la tsertse-ti? Todzor selon se l'è un omo ou an fèna. No pourian troué dessu de repondeur de messadzo. Portéde pachiense, no sen an tren de tsertché lo voutro correspondàn. Ou ben: Pouzéde pô, no tsertsèn de pô vo fé atendre pouza. Ou ben étot: Totte noutre legne son ocupéye pe lo momàn. Portéde pachiense, un opérateur vo repondrè bientou. É can la legne l'è ocupéye, ou ben que lèi son de problème, pourie acapité de acouté so seuilla. La legne l'è ocupéye, ategnéde-vo? Ou ben étot: Ara l'è pô u burô, voléde-vo lèi lèiché un messadzo, pai torne pi vo crié? Ou ben: L'è justo ià, voléde-vo lèi lèiché un messadzo su lo repondeur? Ou ben étot: L'è justo ià, voléde-vo lo son numéro de portablo? Se no trouèn pô la dzi que no tsertsèn, no pourian demandé de: Pouéde-vo lèi lèiché un messadzo? Ou ben: Pouéde-vo lèi demandé de me crié? L'a ben lo men numéro, mi vo lo baillo can mimo. Pouéde-vo lèi dî de me crié i 0165 25 48 67? Pouéde-vo lèi dî que n'i tsertcha-lo ou ben tsertcha-la? Un petchoù ezemplo de dialogue formel. Sosiétó Lo Drap, bondzor. Dze si Jean Perrier, voudrio prédjé avouì Louis Savin. Pouzéde pô, la legne l'è ocupéye, pouéde-vo atendre? L'a pô un numéro privó? Vouè, vo lo baillo. L'è lo 0165 90 22 21. Mi ara la legne l'è libra, vo lo passo. Gramasì. Donque, v'èi vu que pe prédjé de téléfonne, no pouèn pô no-z-ezenté de prédjé de numéro, vu que tcheut n'en un numéro de téléfonne. Un, dou, tri, catro, sinque, chouì, sat, vouèt, nou, 10. Entremì sisse 10 numéro, n'en a dou que son tchica spésial, perqué n'en lo un que pou itre masculin é n'en eunna que pou itre féminin. Dou que l'è masculin, dave que l'è féminin, donque dio un mèinoù, eunna feilletta, dou mèinoù, dave feillette. Capite sovèn que i téléfonne lèi son de problème de comunicachón. Demando perdón, mi vo sento fran mal, la comunicachón l'è dérendjéye. Ou ben: Sento ren di tot, pou-teu me crié i mitcho? Pouéde-vo me dî euncò un cou lo numéro, soplè? Ou ben: Pouéde-vo me dî lo son non lettra pe lettra? Ou ben euncò: Demando perdón, pouéde-vo me baillé torna la sin-a adresse pitó dzen, soplè? Ou ben: L'è-ti B comme Brissogne ou P comme Pollein? Voilà, no prédjèn un momàn de la compitachón. Can no compregnèn pô un mot i téléfonne, no pouèn demandé de no dî lettra pe lettra, é se deun d'atre lengue n'empléye un sistème diférèn, sé en Val d'Outa no pourian empléyé lo non di comeune de la réjón. É dî, pe ezemplo, A comme Ayas, F comme Fénis, L comme Lillianes, T comme Torgnon, V comme Verrayes, etc. Can un trompe de numéro, no pourian dî: Demando perdón, n'i trompó de numéro. Ou ben: Demando perdón, n'i trompó, simplamente. Ou ben pouon no repondre, se n'en trompó de numéro: M'engrave, mi sé y a pô gnun avouì si non. V'ide-vo cheur d'avèi fé lo numéro justo? Can n'en fenì de prédjé, pourian sentì: Mersì d'avèi crià, a bientou. Ou ben: Poui-dzo vo crié pi tar? Me fo alé ivrì la pourta. Ou ben, se no désidèn de clloure la conversachón: Me fo vo queuté, me crion su eungn'atra legne. Ou ben étot: Me fo vo queuté, piatro arreuvo an retar a l'écoula. Ara no empléyèn sovèn, caze tcheut, lo portablo. Donque, dan lo portablo no-z-acapon ieu se voille é no demandon: Ieu i-teu? É mi repondo: Dze si an machina é arreuvo de sé 5 menute. Ou ben capite que dèicho dî: Pren pamì, te crio torna. Ou ben: La comunicachón l'è tro dérendjéye, te crio pi i mitcho. Ou ben étot pou capité é dio: Se tsi la legne, torno te crié. É so étot capite sovèn é dio: T'empléyusse lo portablo de ten-z-en ten, si fran stufia de te lèiché de messadzo. É a propoù de messadzo, no pourian troué dessu de repondeur so seuilla: Bondzor, l'è fran lo 0165 90 22 25. No sen pô i mitcho pe vo repondre. Queutéde voutro non é voutro numéro é no vo crièn pi. Tchica mouèn formel: V'èi fran pô de chanse, dze si pô an tchi mé. Se queutéde voutro numéro, vo crio pi can torno. Ou ben no pouèn queuté un messadzo formel: Bondzor, Monsieur Perrier, dze si Anne Savin de la sosiétó Lo Drap. Pouriéde-vo me crié i 0165 90 22 25? Dio euncò un cou: 0165 90 22 25. Dze vouì fiché un rendez-vous. Mersì. Ou ben entre ami: Bondzor Nicolas, dze si Pierre. V'èi-vo voya, té é Anne, de vin-ì a sin-a an tchi no devendro ver 8 euye? Cria-mé i mitcho pe me dî caitsouza. Tanque.